Зумакъулланы Мустафаны къызы Танзиля 1934 жыл Басхан аузуну Герхожан элинде туугъанды. Биринчи китабы «Къаяда гюлле» деген аты бла 1959 жылда Нальчикде китап басмада чыкъгъанды. Ол бизни адабиятха жангы фахму келгенин ачыкълагъанды. Андан сора жыллада Танзиля чыгъармачылыгъын да ёсдюре, Москвада бийик адабият курсланы бошагъанды. Аны аты таулу тиширыуладан биринчи болуп, 20-чы ёмюрню малкъар адабиятыны тарыхына къошулгъанды. 30-дан аслам ана тилибизде, орус тилде, дунияны кёп тиллеринде чыкъгъан китапланы авторуду. Танзиля 1978 жылда ол «Ички сёз» деген китабы ючюн Россия Федерацияны Горький атлы къырал саугъасыны лауреаты болгъанды. Ол Къабарты-Малкъарны да, Къарачай-Черкесни да халкъ поэтиди. Бизни республиканы къырал саугъасыны лауреатыды. 1984 жылда, адабиятха салгъан къыйынын эсге ала, Танзилягъа къырал «Дружба народов» орденин бергенди. Зумакъулланы Танзиля СССР-ны Баш Советини эмда Нальчик шахарны депутатына да айырылгъанды. 1994 жылда уа Чуваш Республиканы Эмине атлы къырал саугъасын алгъанды. Кёп къырал саугъалагъа тийишли болгъан назмучу 2004 жылда «Нальчик шахарны сыйлы гражданини» деген атха тийишли болгъанды. Кеси да халкъла аралы чыгъармачылыкъны академиясыны академигиди. Аперим анга, ариу жырлагъаннга, жырлай билгенин ангылаялгъаннга. Аперим анга, нарт сёз айталгъаннга, аны магъанасын ангылагъаннга. Махтау, махтау анга, жырламагъаннга, ариу жырламазын ангылагъаннга, жырларгъа сюйюп, тынгылап тургъаннга. Махтау, махтау анга, ол акъылманнга, керексиз сёзюн ичинде тыялгъаннга. Бу дунияда керти къонакъ эсем да, къонакъбай да мычымай унутуллукъ. Бу дунияда жауун тамчы эсем да, жерге тюшюп, мычымайын жутуллукъ. Не ахшыды бу дунияны кёргеним, ачый, жиляй, къууана да билгеним. Бу дунияда къар хапучукъ эсем да, жерге тюшюп, бирде эрип кетерик. Бу дунияда жашил чёпчюк эсем да, саргъалгъынчы чалгъы аузу жетерик. Не ахшыды бу дунияны кёргеним, ачылыгъын, татлылыгъын билгеним. Кёрдю эсе бу чууакъ кёкню кёзюм, суу шуулдау эшитди эсе къулагъым, бир инсан ачытмады эсе сёзюм, ачысам да, манга эриген этмегиз. Аз жашауда не насыплы эди дегиз. Алай ёлсем, жиляу этмей кетмегиз. Эригиз сиз, кёзлерим жумулгъанда, жиляуларын, кюлюулерин къойгъанда, жер, кёк мени кёрюулерин къойгъанда, ачыу, къууанч бериулерин къойгъанда. Жилягъыз сиз ол кюнде, манга эрип, кезиу бирге сизге да келирин кёрюп. Ким биледи ташда гюлню багъасын, билалмагъан анга иги къарасын. Ташны жарып, къая ташда жашайды. Эшта, бир аз ол кесиме ушайды. Кеси тюзден ийнанады кимге да, тюз къуу этип атып къояр кюннге да. Къайдан билсин не затлагъа тёзерин, не хайыуан тиши бла юзерин? Ол чакъгъанды къая ташда гюл болуп. Къалай къалыр ол гюл кюйюп, кюл болуп? Инжилсе да, чагъа-чагъа инжилир. Юзюлсе да, гюллей къала юзюлюр. Ненча кере мени отха тюртдюле, таза юсюме къайнар суула бюркдюле. Ариу айта, шинжиле да чанчдыла, жаханимге ненча эшик ачдыла. Сёлешедиле, ауузлары жабылмай. Къалай къалдым была ичинде къабылмай? Чыммакъ чакъгъан терекле ичинде алма терек саргъалгъанды къуруп. Энди чакъмаз тюнюнде, тюшюнде, турады ол тырмыладан толуп. Турады мудах сагъышха кирип, кёрюп ол энди жазда чакъмазын, бутакъларында акъ гюлле ийип, акъ башауну юсюне атмазын. Тергемеди ол, урлукъ тюшюрюп, жерге андан ёсген тереклени, бутакъларында къызыл биширип, ол урлукъдан алма берликлерин. Алай болса да, не андан анга, ийнакъламазла ала кёзлерин. Алача жашнап, къарарча тангнга, жарыталмазла сокъур кёзлерин. Анга башха тюйюл кече не кюн, жауун жаугъаны, кёк жашнагъаны. Аякъ тирерге кюрешмеди ол, не татлы эсе да анга жаны. Бирде уа ол тамыр ийип турду, билип жаз сайын ариу чагъарын. Элиягъа да тёздю ол аумай, билип дагъыда тангнга къарарын. Бюгюн а боюн салды балтагъа. Балта, тохта, кесме, эс жый, жый эс. Терек айтды: «Хайыргъа, хатагъа къошулмай, былай жашамам, кес, кес». Чыкъырдап ауду терек бахчада. Энди кёрюгюз, азыкъ бишире, гюрюлдеп, къалай жанады отда, ахыр жылыуун да бизге бере. Кюйюп, сууп, къошулады кюлге. Манга тюшсе эди алай ёлюрге. Гюл къаяны ташын жырып чыгъалгъан, жел уруун, кюн къызыуун сынагъан. Хуэриле, бюгюле саулай къалгъан, тынчайгъандан этмегенди агъаргъан. Къаты ташдан сау дуниягъа кёз ачхан, ол тынчлыкъны излемеди бир башха. Таш чыдамын сынай болур кесинде, чакъгъан эсе ташны жырып юсюнде. Сынай-сынай кюнде кёзню къамауун, ол сюйгенде жауунну да жамауун. Кёре келген кечени да къарасын, биле болур чагъыууну багъасын. Къая ташха къаты тиреп аягъын, кёкге буруп ариу чыммакъ жаягъын, кёрюнеди энди чагъып узакъдан, къоркъуу жокъча энди анга бир затдан. Мен ол гюлча ачмасам да жолуму, кючню салып тынчайтмайын къолуму. Жашау, мени тынчайыудан кери тут. Тынчайыудан ёлдю кёп ахшы умут. Элтедиле парийни ёлтюрюрге, ол унамагъаны ючюн юрюрге. Арбазда тынч, жууаш тургъаны ючюн, асыры бек халал болгъаны ючюн, адамны жаугъа санамау ючюн, аны къабаргъа унамау ючюн элтелле парийни жанын жояргъа. Ол а эс этмей дунияны къояргъа, барады бу дуниягъа халал къарай, иесин ийнакълай, чуругъун жалай. Ёлюп кетерин билмей халаллыкъдан, къарайды кёзюн алмай жанын аллыкъдан. О, парий, юр, бир къыжырыкълан! Парий, жер юсюнде ачытмай бир жан, окъгъа тюбеди харамлыгъы жокъдан. Сынсыды да ауду огъурсуз окъдан. Ташымса дедигиз тынгылап тургъан, кесин къорууларгъа къолу болмагъан, ёпкелей билмеген, тирлик бермеген, бир зат да эшитмеген, бир зат да кёрмеген. Угъай, мен къууанч, бушуу да сеземе. Отха, мыдыхха чыдайма, тёземе. Керек болса, сын болуп да къалама. Ачый кетип, ачыудан да къаралама. Бош тынгылаууукъ таш демегиз манга. Мен тёземе адам тёзалмагъаннга. Жайда мыдых, къышда уа буз болама. Мен салтагъа кёкюрек да салама, тёзе-тёзе ачый тургъан жарама. Алай бир тюртюп кёрчюгюз жеримден, чыкъмасам мен анда таш тёзюмюмден. Ол заманда мени къайнап жюрегим, тышына чыгъа мени залимлигим, ачылып мени ол тёзюмлю тилим, бир зат да кёрмейин мени кёзлерим, тауушум да тауланы зынгырдата, тийген жерими ачыта, ууата, барама, тюбегенни жардан ата, кимни жухун къаннга, къаннга боята. Аллай кюн тюшмесин ким да аллыма. Кечгинлик жокъ бир затха, бир къаллыма. Ол кюн ачыуумдан тил ачалама, сора кесим да тарс деп чачылама. Татлы ана тил, шатык тил, ана сютюнлей татыулу, санга тенг дунияда не бар? Сенсиз жокъ сёзню татымы. Ана тил, сенсе ёмюрлюк, жашау асыуу да, къарыуу да, кетген, келлик да биргенге. О, жокъду сенден ариу да. Ана тилимде айтханма «анам» деп биринчи кере. Ана тилимде эшитдим бешик жырны да бёлене. «Сюеме», — деди сюйгеним, жарыкъ болдула юйле да. Бу ариу тилге сукъланып, шыбырдадыла гюлле да. Ана тил, сенсе байлыгъым. Мен жашарма сен саулукъда, тынгылай манга таш, агъач, жашил кырдык да жайлыкъда. Шоркъулдап баргъан суула да, жолда ары-бери бёлюне, бу тынгылауукъ таула да мени тилимде тиллене. Жокъ ана тилден багъалы. Олду жашатхан жанымы, ана тилимде этеме къолдан келгенча жырымы. Тилей адамгъа, журтха да ахшылыкъ, насып, тынчлыкъ да. Тилим тас болса, не жашау? Керек тюйюлдю бир жукъ да. Жаным, къаным да тилимде. Болуп къалырма ансыз тас, болурма кырдык не агъач, не тынгылауукъ сууукъ таш. О, татлы ана тилибиз! Сенсе жаным, тиним да, жаным чыкъгъынчы табына, мен къуллукъ этер диним да. Орус тили аллай ариу, сингди жарашып къаныма, сау дуниягъа кёз ачдыра, къошулуп жаны жаныма. Ол экиси да бир болуп, бир къан тамырда баралла, сау дуния бла мен ушакъ этерча, кюч бере ала. Орус тил тилимча татлы. Ансыз мен жарлы, сангырау. Ана тил, сенсиз мен тилсиз, сенсиз жокъ бир жукъ ангылау. Къууанчым болса, мен ышарама, адамла, сизден жашырмаз ючюн. Бушууум болса, мен жашырама, аны кёрюп, сиз жарсымаз ючюн. Азмы боллукъду дунияда жарсыу, жарсыууму сиз кёрмегенликге? Кёпмю боллукъду къууанч ниязсыу, къууанчымы сиз билмегенликге? Ниязда манга къууанчлыкъ келсе, мен къызгъанмайма сизге берирге. Бушууму уа, къолумдан келсе, мен бермез эдим суугъа не желге. Жел, бара барып, ачыуу бла бирча ачытыр демей, бирлени уруп. Суу барыр демей, жан-жаннга чача, не къалыр демей ачыудан къуруп. Андан элтеме мен жюрегимде жарсыуларымы, бёлмей кишиге. Къууанч келсе уа, кечеде, кюнде кюрешеме сизге юлеширге. Таулада бек къаргъыш этген: «Тютюнюнг къурусун», — дегенди. Аны ачылыгъын, ант жетген, ах, къалай ахшы билгенди. Тыпырым суумасын ансы, ожакъда тютюнюм къуруп, тылпыуум тохтап да къалсын, санларым да битеу сууп. Мен салалмасам да отун, турса да мени жылытмай, къурумасын ожакъ тютюн, турсун тыпырны суутмай. Топуракъ болуп къалайым, балчыкъ болуп жагъылайым, жарсымам, туудукъ жылынса, тыпырда кюл да болайым. Ол тау сёзню эшитип турса, тыпырым суумай турса, тютюнюм къурумай турса. Сууурулдум мен кебек бла бирге. Кебегим учду, къошулду да желге. Аны аяз элтди, ийнакълай, кенгнге. Ол чыкъды, ышара дуниягъа, кюннге. Мен а тюшдюм энишге, къара жерге, тырнаууч бла тырнала юсюмю. Дагъыда къаратдым дуниягъа кёзюмю. Жауун жибитди, бузла да урдула, желле да мени жерге аудурдула. Туруп, кюнде бишдим, будай баш болуп. Жап-жангыдан уруп, ууп, сууруп, эздиле, тартдыла, тирменнге къуюп. Мен, ачыуланмайын тирмен ташына, чыммакъ ун болуп чыкъдым тышына. Ийледиле, булгъап суу бла хыны, анда да болдум ариу будай тылы. Исси табагъа, отха салгъанда, жылы ётмек болуп чыкъдым отдан да. Татыулу тылпыуумдан татыу ала, жютю бичакъ бла мени тууралла. Кечип адамлагъа къыйнагъанларын, тойдурдум ётмекден аланы барын. Тюшсе да бу къара жерге тюшерге, жауунда жибирге, кюнде бишерге, табада бишсем да от къызыуунда, ачы тууралсам да бичакъ ауузунда, ачы эзилсем да тирмен ташында, дагъы мен жарайма жерни башында. Бюртюк болуп келген эсем да дуниягъа, заманым жокъ кебек кибик ойнаргъа. Тёзе-тёзе тирмен ташха, къайнаргъа, кюрешеме ачха, токъгъа жараргъа. Андан излейме жашау мадарымы, биреуге алышмам бу къадарымы.